कथी? चाउर आन देवे ला कहलियो, बहुत नखरा करैत रहिए घंटा से। कथी तो में आन दियो। रसले। काला खींचे भाई? करियो लगे, लगे। घर में काट रहे ना। सिराइत रहले। घर में काट रहे ना। सिराइत रहले। हाँ, अच्छा, अच्छा, अच्छा। ए दीदी, एगो पिन देता, एगो पिन निकाल देले। पहले का रास्ता। देता है, खुद ही दे। टीचर चल गई। ओए रे। थोड़ा सुमना का जोड़ है। पलविया है। कथी करी हम गरम होता? तो दवाई खा ले है। अलविया। मुरझाइल बा। नानू धान कही थी, वही बेर आवे गले ही करे। कैसहू से अथी ट्रैक्टर के भाग जाले। जरनो उरनो लेके आती है, जो वो लेके आता ही थोड़ा है। ना बर्तन मलल है, ना कुछ कर दे।